जय हो सांवरिया सेठ की, जय हो। वाह यार, सांवरा जी में यूं मारो लागे के यहीं रो 12 महीना, आखो दिन भर आज मारो लागे ने भगवान ने बेठा बेठा देखा करो मैं सांवरा जी, सांवरा सेठ जी, अशा माका सांवरा जी। जदी कई, मोटा मोटा मनका की नैया पार लगावा वारो सांवरो सरकार ही, जय हो, सांवरो सेठ है। हैं, ये कारी गाड़िया जो मनक दौड़ावे, ये के स्कॉर्पियो के? कुण देवाड़े मना है? ये सांवरो सेठ ही देवाड़े। सबकी नैया पार लगावे यो। जदी कई, सबकी नैया पार लगावे पीरिया। ने आपणी भी लगावा, देखजे आपणी अरदास लगाजे यहाँ। हाँ, आपी एक गुणो मांगागा तो 10 गुणो देगा, देखजे भले। हाँ, मो तो मालूम है कि सबकी चमत्कार मूर्ति है तो खतरनाक। हाँ, ने अबार देखजे यहाँ, आजकल लेटर लागे ऐसी खतरनाक। आज जन्माष्टमी पे ऐसी लेटर लागेगा जमाजम। ने कई नाम वी ऊपर ड्रोन उड़ेगा वी। नहीं, ये दिन करता बता खतरनाक ने भगवान की मूर्तियाँ मांडेगा ना। ऐसी देखे जन्माष्टमी पे शो खतरनाक करे। जदी कई, आपी तो जन्माष्टमी पे ये ड्रोन उड़ेगा, ये देखवा भला आया आपी तो, के मना जदी, हैं? कतरो मस्त उड़ागा ड्रोन। अबार आपणा ने एक दन पहला फोटो में देख्या तो अतरा मस्त ड्रोन उड़ी रया है। हैं? जन्माष्टमी की तैयारी की थी, आज और मस्त उड़ागा है। हाँ, ने और बहुत कुछ है देखवा को ने। मान मन तो हुनियो कि राजस्थान का मुख्यमंत्री भी अशोक जी गहलोत भी आई रया है देखा। हाँ, आई रया है नी, मारे व्हाट्सएप पे आयो तो कि वी राजस्थान का मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत आई रया है ने, और नरे बड़ा बड़ा नेता आई रया है ने। ने कई नाम ड्रोन उड़ेगा खतरनाक ने, प्रसादी बटेगा ने, कई नाम माधव बैंड का, कई वृंदावन का बना दी खतरनाक बैंड बाजेगा, आते ने पटाखा फूटेगा ने। देखो सी जन्माष्टमी, भगवान कृष्ण को जन्म वेगा सांवरा जी में। देखो लाया के, ये तो देखो आया हो, अगर सेठ जी मना से थी। हाँ, बिल्कुल आनंदित थी जागा आज। अशोक कृष्ण भगवान को जन्माष्टमी मनेगा यहाँ शानदार। अपने तो घणा सेठ जी देखवा आया, मना से थी। नथी क्या रो, कमेंट करने उतावलो नथी क्या, किन क्या करी सांवरा जी? यूं भी उतावलो माय कमेंट करने। कौन रे पीरिया, अपने ये कई नीमच जिला का न, मंदसौर जिला का न, ये राजस्थान का चित्तौड़ का न, प्रतापगढ़ का न, और नरा ये गुजरात का न, नरा मनक आवे सांवरा जी, सब और के सांवरा जी, देखिए। जो जो भी सांवरा जी आयो कमेंट में जय श्री सांवलिया सेठ लिखी दो, ताकि वी यो कई नाम मनोकामना पूरी हुई जागा। आज जन्माष्टमी है जो, सब जानू मु तो सब आया सांवरा जी, जय श्री सांवलिया सेठ लिखी दो। हाँ, जय श्री सांवलिया सेठ, जय सांवलिया सरकार लिखी दो कमेंट में। हाँ, ने मैं तुम्हें राते यहाँ लाइटा को शो देखांगा, वो खतरनाक ड्रोन उड़ेगा ना, है नी? जय हो प्रभु, जय श्री सांवलिया सेठ। चैनल ने लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजो। जय हो सांवलिया सेठ की, जय हो।